Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e motu tote e motu nei ha tautolu. Ko e tau magaaho ka taha ha tautolu ka hoko ke he uiaga he Iki, logona oti he motu katoa, mo e fakaatukehe e tau tagata oti he motu, pihia mo e magafaoa. Pihia e mena ne tupu he okioki he faahi tapu kua mole, ne okioki ai taha tama muke foou he pogipogi Falaile, mo e okioki foki taha tupuna he motu, ko e Lilifu ko Hafe Vilitama, he pogipogi he aho Faiumu. Ko e tupuna he motu, ko e Lilifu ko Hafe Vilitama, ko ia taha he tau ekepule fakamua he maaga ko Mutalau Ululauta Matahefonua. Ko ia foki ko e tagata Niue fakamua ne moua e kotofaaga ko e ulu fakatonu ke he faahi fakaako tama he motu. Leva foki haana gahua ko e ulumotua, kua leveki atu ke he Ekalesia ha Mutalau he loga e tau tau. Kua amanaki ai ke taute e taha fakalilifuaga fakahiku ma e Lilifu ko Hafe Vilitama ke he faahi tapu nei. Kua amanaki ai a BCN ke fakatoka atu tolu e tau fakaholoaga foou ke he TV Niue, kamata ai he aho a pogi. Ko e tau fakaholoaga foou nei, ko e tau ata kifaga mai he TLC, ko e tau ata fenoga evaeva ke he lalolagi, ti pihia foki e tau ata tunu kai. To nākai matutaki e tau fakaholoaga ne fakahigoa ko e Discovery, Animal Planet, mo e Al Jazeera. Pehē e takitaki he faahi fakapuloaaga ko Trevor Tiakia, kua fiafia lahi e matakau ha BCN ke fakakite atu e tau fakaholoaga foou nei ke lata mo e TV Niue. Ha kua manako e tokologa ke he tau faga ata fakaholoaga pehē nei, ati taute ai pihia, mua atu ke he tau faga ata tunu kai. To fakahoko ai e tau hikiaga foou nei he aho pogipogi. Ko e faahi tapu kua mole, kua fai tauteaga ai ke fakaulu taha pepa ne fakahigoa ai ko e Niue Navigators. Ko e pepa kua talaga pauaki ai he matakau Pasifika Medical Association, ke fakamailoga mo e tohia e tau momoui gahua he toko 14 e tau tagata Niue, kua gahua ai ma e faahi malolō tino ki Niu Silani ti pihia foki ki Niue. Pehē mai e takitaki he matakau Pasifika Medical Association ko Debbie Sorensen, ko e talaga pauaki e pepa nei ke mailoga e tau gahua mahuiga he tau pulotu Niue nei. Ko lautolu kua fakamahino mai ke he pepa nei, ko e tau ekekafo ko Colin Tukuitonga, Arbutus Mitikulena, Karaponi Okesene Gafa, ko Keti Fereti, Taumalua Fereti Jackson, Maliaga Toloaki Erick, Stephanie Erick, Moe, ko e pulotu ko Vili Nosa, Felicia Brown Acton, Deilia Naepi, Doreen Arapai, Mele Talamahina, mo e ekekafo ko Monica Nua George. Kua liliu mai ke he motu e tau saienitisi kumikumi ke he tau lekua ne hokotaki he tau tagata futi ika ke he tau tau kua mole, ke he tau magō ne fa kai mo e moumou ai e tau kave manu mo e tau matau he tau tagata futi ika he motu. Ko e tau pulotu saienitisi nei ko Alan Friedlander mai he matakau National Geographic mo Jess Cramp mai he matakau Ocean 5, kua gahua a laua mo e matakau he motu ha tautolu ko Niue ko e Niue Ocean Wide ke he tau kumikumiaga nei. Ko e fenoga ke ua aki a nei ha lautolu he tau nei. Ko e tau kumikumiaga nei ke moua falu a tau puhala ke lagomatai e tau tagata futi ika. Kua maeke ia lautolu ke fakaaoga e tau koloa talaga pauaki ke muitua a lautolu ke he tau nonofoaga mo e tau fenoga viko he tau ika, tuga e tau magō, ti pihia mo e tau vahakula. Ko e taha e tau ke taute ai e kumikumiaga nei. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala ke he afiafi nei. Ko e aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ne pā mo e fakaoti ai e fonoaga he matakau Pasifika Medical Association. Ko e fono fakamua nei he matakau nei kua fakahoko ai ki Niue, mo e fakalataha mai pauaki e Palemia he atu motu Kuki Ailani, ko e Lilifu ko Henry Puna, ke lata ai mo e fonoaga nei. Kua fakaoti ai ke he taha fiafiaaga ne kua fakahoko ai ke he maaga ko Hakupu he afiafi Tuloto. Tolu e aho ne fakahoko ai e fono nei ke lata ia mo e tau pulotu gahua ke he faahi malolō tino mai he tau motu ko Niu Silani, ti pihia foki ni mo e tau motu kehe. Ko e ekekafo ko Colin Tukuitonga, taha he tau matapatu ne kamata e matakau nei, mo e haana manako ke fakahoko e fono nei ki Niue. Kua maeke e Faahi Gahua Malolō Tino ke he faahi tapu nei, ke gahua auloa ai mo e matakau ne fakahigoa ko e Pasifika Medical Association, ke lata mo e fonoaga lahi nei ne kua ta mai e ia ko e ekekafo, ko ha tautolu a ekekafo he motu, ko Doctor Colin Tukuitonga, ke ta mai foki mo e tau ekekafo he Pasifika, pihia ni mo e motu ko Niu Silani, ke tufatufa ai falu a tau fakaholoaga ha lautolu ne taute ke he tau motu ne o mai a lautolu ki ai, mo e fai onoonoaga hokulo foki ke he tau fakaholoaga ne kua maeke ke gahua auloa mo ha tautolu a tau tagata gahua ke he Faahi Gahua Malolō Tino, ke fakamalolō aki e ha tautolu a tau fakaholoaga. Tō taha e fakaaue foki ke he fonoaga nei, kua fai kitiaaga kua kehe, ke he tau fakaholoaga ne kua maeke ke lagomatai aki e ha tautolu e tau momoui malolō tino he tau tagata he ha tautolu a motu. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kia monuina e pō, nonofo ā.